Halo, mejuah-juah man banta kerina ngawan perpulungen GBKP, japa pe kam tading. Toto pengarapen kami, kerina kam lit i bas keadaan sehat ras mejuah-juah. Mari sikelengi Tuhan, siorati ka Kata Dibata, erkawiten ras bahan PJJ-nta periode tanggal 15 seh tanggal 21 Februari tahun 2026. Mari ras kita lebe ertoto, ertoto kita. Terpuji Kam, Bapa kami si ni Surga, keleng ateNdu nemani kami segedang wari. I jenda Bapa, ate kami ngorati KataNdu, Tuhan ngajari, Tuhan mereken kami kepentaren. Terpuji Kam Tuhan, i bas gelar Jesus Kristus, reh kami erpengendes man Tuhan. Amin. Sikelengi Tuhan, Kata Dibata i bas bahan PJJ-nta tersurat i bas Imamat 18 ayat 1 seh 5. Imamat 18 ayat 1 seh 5, bagenda katana, "Persadan kula si ilarang." Ikataken Tuhan man Musa, gelah ipesehna man bangsa Israel bagenda, "Aku kap Tuhan Dibatandu. Ola ikut-ikut perbahanen bangsa Mesir, inganndu tadingndu mbe, ntah pe perbahanen bangsa Kanaan, ku ja kam kubaba genduari. Ikutkenlah pedah-pedahku, dalankenlah perentah-perentahku. Aku kap Tuhan Dibatandu. Ikutkenlah pedah-pedah ras perentah-perentah si kubereken man bandu. Adi bage perbahanenndu, tentu selamat geluhndu. Aku kap Tuhan Dibatandu." Seh jenda pengogen Kata Dibata. Temanta erpalasken Imamat 18 ayat 1 seh 5 enda ndai, ngikutken pedah ras perentah, ngikutken pedah ras perentah, enda erkawiten ras tata gereja, tata gereja GBKP. Sikelengi Tuhan, bagi si teh ras-ras, maka kitab Imamat enda merupaken kitab peteluken si isuratken Nabi Musa. Kitab Imamat enda pe erat kal hubungenna ras kitab Keluaren, i ja kitab enda, si maksudken kami kitab Keluaren enda, nuratken kerna uga bangsa Israel ibebasken arah Mesir nari, bage pe nuratken kerna uga bangsa Israel ngaloken undang-undang ntah pe aturen Tuhan, bage pe nuriken uga bangsa Israel mbangun Kemah Suci sesuai ras ketentun-ketentun si ibereken Tuhan. Enda enggo erkawiten ras kitab Keluaren ras kitab Imamat. Kitab Imamat enda pe isina kerna pengarahen-pengarahen si ibereken Tuhan, baik uga kerna mbangun ndai, bage pe uga kalak enda ringan i bas Kemah Suci, janah kitab enda pe isuratken guna mereken pengajaren man bangsa Israel, bage pe pengajaren man imam-imam perantara kerna cara ersembah man Tuhan. Bage pe sikelengi Tuhan, erkawiten ras Imamat 18 enda, kitab enda sekaligus mpetangkas kerna standar kegeluhen si badia si itetapken Tuhan selaku si mada kegeluhen umat pilihenNa. Jenari ngerana kerna kitab Imamat 18 ayat 1 seh 5, batang belinna ndai persadan kula si ilarang. Enda erkawiten ras kegeluhen manusia. So bagenda, kegeluhenta sikelengi Tuhan ibangun arah kebiasaan-kebiasaan, kesemalen-kesemalen si ilakoken kita tep-tep wari. Subuk e kebiasaan si mehuli, bage pe si la mehuli. Nah, pada umumna, kebiasaan e reh dekahna reh gegehna. Seh maka enggo mesera ngobahsa, apalagi enggo ertahun-tahun silakoken. Jadi, megati kal kebiasaan-kebiasaan e itoleransi ras inormalisasi guna ijadiken sebagai aturen. Aminna pe situhuna, melala kebiasaan e labo mehuli. Biasana penduduk si nteremna mendominasi aturen i bas daerah-daerah tertentu. Jadi, perlu lit motivasi guna mengubahsa. Bagen kin ata kegeluhen bangsa Israel tupung ia tading i Mesir sebagai bangsa tabanen. Lebih kurang 400 tahun dekahna ia tading i negeri Mesir si la nembah Dibata. Tentu, sitik buena enggo pasti kegeluhen bangsa Israel e terpengaruhi arah kebiasaan-kebiasaan penduduk setempat, penduduk bangsa Israel si memang la ersembah man Dibata. Bage ka pe, tupung ia pagi seh i taneh Kanaan, enda me si harus ijaga Dibata, janah bangsa Israel harus njagai dirina alu ketentun-ketentun si lit, sebab i taneh Kanaan pe enggo ka leben suku bangsa si deban tading i je, janah ia la nembah man Dibata, janah banci saja pagi bangsa Israel terpengaruh nandangi kiniteken-kiniteken, kebiasaan-kebiasaan suku si deban si labo nandai Dibata. Nah, dalam rangka si enda me lit sura-sura Tuhan, gelah bangsa e tetap ncidahken identitasna sebagai bangsa pilihen, anak-anak Dibata. Sura-sura Tuhan, ola min bangsa e ngikutken aturen-aturen sekelewetna si labo ngena ate Dibata. Jadi tangkas nge arah pengogenta enda teridah uga aturen-aturen si harus idalanken bangsa Israel. Arah ogenta enda pe Tuhan nehken perentahna, enda tangkas nge teridah bahwa perentah Tuhan e jelas ibereken Tuhan man bangsa Israel arah Nabi Musa, janah kerina e harus ilakokenna. Sebab kai? Perbahanen sekalak-sekalak jelma, ntah pe moralitas sekalak jelma, enda merupaken buah, hasil dari kinitekenna, hasil dari uga penandaina kerna Dibatana, bagi. Jadi kalak enda adi Dibata kin si isembahna, tentu teridah arah kata ras perbahanenna, arah perilaku moralna. E maka si kelengi Tuhan, erkiteken ia bangsa pilihen Dibata, anak-anak Dibata, bangsa Israel harus nadingken erbage-bage bentuk pendahin-pendahin si la ngena ate Tuhan, termasuk bentuk perjabun si la ngena ate Tuhan, tapi e semal ilakoken i bas tengah-tengah bangsa Mesir. Bage pe bangsa Kanaan teridah kemerosotenna selaku kalak si la nandai Dibata. Jadi dah kam adi Mesir enda terberita ngai makana kinitekenna politeistik nina, menyembah berhala-berhala. Apalagi ka suku-suku si enggo leben kari tading i Kanaan, enda perbahanenna nggesuh nembah berhala, engkurbanken anak alu nggeleh anakna e jadi persembahen i bas api, i babo batar-batar, ras biasa nge bas ia tindaken-tindaken erlua-lua. Em si harus itadingken, ihindari bangsa pilihen Dibata, bangsa Israel. Engkai maka enda harus itadingken kerina, janah harus nembah man Tuhan Dibata? Piga-piga kali ndai bas teksta, tangkas nge alasenna maka sitadingken, maka harus itadingken bangsa Israel e kerina, erkiteken kai? Nina Dibata, "Aku kap Tuhan Dibatandu." Enda menegasken mulihi bahwa faktana Ia me Dibata si nepati padanNa. Ia me Dibata si berotoritas, yang mempunyai hak, mempunyai kekuatan guna memerintah. Janah man baNa nge ngenca harusna bangsa pilihenNa taat dingen patuh. Jadi alasenna, "Aku kap Tuhan Dibatandu." Ise kin si mada geluhta, ia nge si berhak ngaturken kita. Ise kin si mada kegeluhenta, standarna nge si pake i bas ndalanken kegeluhen enda, labo banci standar-standar dibata si labo engkelengi kita. Ya, jadi, dadu tangkas nge identitasta, identitas Dibata. Seh makana nina, "Adi bage perbahanenndu, tentu selamat geluhndu." Ya, jadi aturan bukan untuk dilanggar, tapi aturan itu untuk dilakukan supaya orang lain tahu kita ini milik siapa. Kita enda anak Dibata, harus sidalanken si ngena ate Dibata, sebab e nge si mpetandaken kita guna kalak si deban. Si kelengi Tuhan, adi bas kitab Galati 3 ayat 24 nina dah kam, "Undang-undang Tuhan e merupakan pengawas man banta," nina. "Undang-undang e erpungsi guna erbahansa kita sadar kerna dosa, nuriken kerna standar kebadian Dibata, janah undang-undang e si mabai kita njadiken Kristus Jesus sebagai juru selamat." Artina undang-undang Tuhan, pedah-pedah Tuhan, labo erbahansa kita juru, tapi justru undang-undang e erbahansa kita berbeda ras kalak si la nandai Dibata. Undang-undang iban gelah terjaga identitasta, gelah ola kita seri ras biak-biak doni, si kelengi Tuhan. Jadi, pilihenna bas kita. Apakah kita mau hidup enak-enak saja, nyaman-nyaman saja, walau kita tidak berjalan dalam aturan Tuhan? Atau kita bersusah payah, tapi adi dalan Dibata nge sidalanken, adi aturen Dibata nge sikerjaken, dat kita pagi keselamaten i bas geluhta. Inget, kita ndalanken aturen labo erkiteken kita dat hukumen, tapi justru sidalanken aturen e gelah dame pusuhta, teridah kualitas geluhta berbeda ras kalak si deban, si la nandai Dibata. Jadi, mari sikelengi Tuhan, megermet kita i bas tengah-tengah kegeluhenta. Ola kari, erkiteken enggo bage nterem jelma ngelakokensa, lanai kita nggit ngeceksa apakah kebiasaan si ilakoken e sue ras aturen Dibata atau uga. Mari lakoken perubahan i tengah-tengah kegeluhenta. Kebiasaan-kebiasaan si enggo ijadiken menjadi aturen langa tentu ngena ate Dibata. Teremen gia si ndalankensa, tapi adi e labo ngena ate Dibata, patut sitadingken, patut megermet, gelah ola kita terlibat i bas praktik-praktik si labo ngena ate Dibata. Maka mari, guna mengubah perilaku si e, ibutuhken keberanian erpalasken kata Dibata. Jadi, tangkas man banta, tema ngikutken pedah ras perentah enda merupaken perentah Tuhan, janah alasenna kita ngikutken pedah ras perentah Tuhan erkiteken Ia si mada kegeluhenta. "Aku kap Tuhan Dibatandu." Jadi, adi ikawitken ras tata gereja, ya, secara sederhana, banci sikataken bahwa tata gereja GBKP adalah identitas GBKP. Setiap gereja punya aturan, punya tata gereja sendiri yang menunjukkan bahwa identitas masing-masing gereja berbeda. Tapi walau pe berbeda, setiap gereja punya tata gereja masing-masing untuk kemuliaan Tuhan, dan tata gereja disusun rikutken kata Pustaka si kin bage si ngena ate Tuhan. Adi tata gereja GBKP tentu ngerana kerna piga-piga hal, sikelengi Tuhan. Genduari tata gereja GBKP lit tata dasar, enda menjelaskan dengan tertulis bagaimana norma hidup jemaat GBKP. Berisi pondasi-pondasi Alkitabiah, bagaimana GBKP hadir dalam seluruh bidang kehidupan. Tata gereja GBKP enda, tata dasarna lit 10 bab, 20 pasal. Lit ka tata gereja GBKP berupa tata pelayanan. Enda menjelaskan bagaimana GBKP sebagai organisasi menata keberadaannya, antara lain mengatur syarat, kewenangan, tugas tanggung jawab, rapat, pertanggungjawaban, periodisasi. Enda lit 19 bab, 105 pasal. Maka si peteluken tata gereja GBKP hadir dalam bentuk tata kerja. Enda dijelaskan bagaimana standar prosedur GBKP dalam melaksanakan pelayanan. Misalnya, pelaksanaan tugas persekutuan, pelayanan, kesaksian, dan bergereja, bagaimana berorganisasi di GBKP. Jadi, sikelengi Tuhan, tata gereja GBKP merupakan ungkapan tentang gereja sebagai tubuh Kristus. Bagaimana kami sikelengi Tuhan? Tata gereja GBKP pe disusun sedemikian rupa agar perjalanan kehidupan gereja dapat berjalan dengan tertib, teratur, sekaligus menjaga keserasian, keselarasan, dan kesinambungan yang berpedoman kepada firman Allah. Tata gereja GBKP, sikelengi Tuhan, adalah aturan-aturan yang menjadi pegangan dan patokan, serta merupakan komitmen yang berlaku secara vertikal dan horizontal yang wajib dipatuhi oleh seluruh warga GBKP, baik pelayan khusus, pemimpin, dan anggota jemaat. Jadi, tangkas kal kawitenna, kerina e ncidahken identitas sebagai anak-anak Dibata. Tuhan si engkuhi katana, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Terpuji Kam, Tuhan, keleng ateNdu enggo nampati kami, guna ngurati kebenaran Kata Dibata i bas PJJ periode sekali enda. Tuhan ngajari kami, Tuhan pengasup kami, gelah banci kami ngikutken pedah ras perentah Tuhan, jenari ngasup kami ndalanken kerina aturen-aturen si lit i tengah-tengah gereja GBKP guna kemulian Dibata. Erkiteken AnakNdu Jesus Kristus reh kami